Үгэ нэгэтэй, эб нэгэтэй ажалай хүсөөр талаан бэлигээ улам мүлижэ, харагшадайнгаа зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэмэ найруулга зүжэгүүдээ дэлгэжэ, уянгата һайхан дуунуудаа хангюурдан, арад зондоо дурадхажа ябаһан «Амар сайн» театрай ажал хэрэгүүд алтан үзэгүүдээр һиилэгдэн, энэ жэлэй түүхэдэ оробо. Багшын ба залан хүтэлэгшын жэл 2023 оной ябаса нилээд түргэн гүйдэлтэй, үе сагтай урилдаһан мэтэ ходорон үнгэршөө. Гэбэшье манай театрай ажаябуулгада ехэл урагшатай, хэмжээ ябуулгануудаар угаа баян жэл болоо гээд тэмдэглэхэ шухала. Шэнэ жэлэй эгээл эхин һарада манай театрай абьяас бэлигтэй хатаршан Аягма Митупова Сочи хотодо үнгэргэгдэһэн «Зимняя ривьера» гэһэн 18-дахи улас хоорондын конкурс-фестивальда хабаадажа, «Зам», «Абада», «Ангуушан» гэһэн гурбан янзын хатараа дэлгэжэ, илагшын шагналда хүртэһэн байна. Уг изагуур нэгэтэй буряад-монголшууд хани харилсаатайгаар ажалаа нэгэдхэн ябуулха зорилготойгоор Дорнод аймагай хүгжэмтэ драмын театртай тусхай хэлсээ баталалгын гар табилгатай баяр ёһолол энэ жэлдэ үнгэргэгдөө. Иосиф Давыдович Кобзоной дуунуудые гүйсэдхэгшэдэй дунда үнгэргэгдэһэн «Позывной Победа» гэһэн патриотическа дуунай фестиваль-конкурсда манай театрай артистнар ехэл урагшатай хабаадаа. «Песни из огня. Профессионалы» янзада Үбэр Байгалай хизаарай габьяата артист Дашима Цынгуева өөрын бэшэһэн «Хөө хара» гэһэн дуугаа Мүнхэ Цыбеновтэй хамта дуулажа, гурбадахи шатын дипломоор шагнагдаа бэлэй. Тиихэдэ «Түбэргөөн» бүлгэмэй хөөмэйшэд, «Амар сайн» театрай ажалтад Баяр Дамдинжапов, Аюна Базарова хоёрой бэшэһэн «Сүхэршэгүй сэдьхэлтэй сэрэгшэднай» гэһэн дуугаараа мүн лэ гурбадахи шатын дипломдо хүртэһэн байна. Энэ харалга мүрысөөндэ хабаадаһан Ирина Насановагай гүйсэдхэһэн «На кургане» гэһэн дууниинь олондо һайшаагдажа, «Кобзон» гэһэн соёлой жасын тусхай шагналда хүртэһэн ушараар Москва хотодо бүхэроссиин фестивалиин урилгада хүртэжэ, тэндэ Үбэр Байгалаа амжалтатай түлөөлөө. Зэрэлгээн мэтэ үнгэрһэн 100 жэлэй ойдо зорюулагдаһан олон тоото хэмжээ ябуулганууд хүршэ Буряад орондомнай тэмдэглэгдээ. Үбэр Байгалай хизаарай губернаторай ба Агын тойрогой захиргаанай дэмжэлтээр «Амар сайн» театрай артистнар 100 жэлэй ойн баярай зүжэглэмэл нааданда, Улаан-Үдын түб талмайда эмхидхэгдэһэн тоглолтодо хабаадалсаһан байна. Июль һарада Бишкек хотодо үнгэргэгдэһэн бүхэ дэлхэйн үльгэршэдэй түрүүшын форумда «Түбэргөөн» бүлгэмэй хөөмэйшэн, Үбэр Байгалай хизаарай габьяата артист Жаргал Бадмадоржиев хабаадажа ерэһыень олондо мэдээсэһэмди. Тэрэнһээ гадуур энэ жэлдэ «Амар сайн» театр эгээ түрүүшынхиеэ улас хоорондын хэмжээнэй «Эпосы, сказания и легенды: опыт прошлого, возможности настоящего и стратегии будущего» гэһэн гаршагтай хуралдаа эмхидхээ. Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагһаа, Буряад оронһоо нэрэтэй түрэтэй эрдэмтэд, суута үльгэршэд сугларжа, аша үрэтэй, холын хараатай, һонирхолтой ажаябуулга эмхидхэгдэһэн байна. Театрай ажалтадай мартагдажа байһан үльгэр түүхэдэ хабаатай бэрхэшээлтэ асуудалнуудаар дэлгэрэнгы хөөрэлдөө эмхидхэһэн тухайнь мүн лэ олондо дуулгаһан байнабди. 2023 ондо Агын нютагтамнай һур харбалгаар Россиин чемпионат үнгэргэгдэһэн байна. Тамирай мүрысөөнэй нээлгэдэ, зүжэглэмэл нааданда, тиихэдэ гала-концертдэ хабаадажа, өөрын зүгһөө мүн лэ хубитаяа оруулсагдаа. Ажалайнгаа дүй дүршэлөөр хубаалдаха зорилготойгоор Кемерово можын Трудармейский тосхондо үнгэргэгдэһэн ёһо заншал ба аман зохёолой бүхэ Кузбассай фестивальда олон ондоо регионуудай түлөөлэгшэдтэй хамта манай дуушад Мүнхэ Цыбенов, Дашима Цынгуева хоёр хабаадажа ерэһэн байна. Жэл бүхэндэ Үбэр Байгалай хизаарай артистнартай хамта Владивосток хотодо үнгэргэгдэдэг Восточный экономический форум хэмжээ ябуулгада энэ удаа манай театрай хүгжэмшэд, Агын Буряадай автономито тойрогой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Аюна Базаргуруева, Үбэр Байгалай габьяата артист Баира Дагбаева, Амгалан Жамбалов гэгшэд Япон далайн эрьедэ ирагуу аялга хүгжэмөө дэлгэжэ, олондо хадуугдаа. Москва хото харгалха аза талаан мүнөө жэлдэ хэдэн дахин тудаа. Юуб гэхэдэ, «Культурная столица года» гэһэн конкурсын финалда «Забайкалье» театрай артистнартай хамта манай захирал Аюна Дарижаповагай ударидалга доро дуушан хүбүүд басагаднай ошожо ерээ бэлэй. Хэнэйшье мэдэһээр, үнгэржэ байгаа 2023 ондо Үбэр Байгалай хизаарай Россиин бүридэлдэ ороһоор 370 жэлэй ойдо зорюулагдаһан ажал ябуулганууд үргэнөөр тэмдэглэгдээ. Шэтэ хотын «Юность» стадионой үргэн талмайда зүжэглэмэл нааданда ехэл эдэбхитэйгээр хабаадаһан манай театрай дуушан, хатарша, соёлшодоймнай оруулһан үүргэ нүлөөнь айхабтар ехэ. Октябрь һарада Грозный хотодо үнгэргэгдэһэн Советскэ Союзай арадай артист Махмуд Эсамбаевай нэрэмжэтэ сольно хатарай 14-дэхи улас хоорондын фестиваль-конкурсдо сог залитай залуу хатаршаднай Элбэг Митупов, Намжил Батомункуев, Аягма Митупова гэгшэд хабаадаһан байна. Энэ ехэ хэмжээнэй хатарай харалга мүрысөөндэ Үбэр Байгалаа түлөөлжэ, Аягма Митупова «Сольный танец» янзада гурбадахи шатын лауреадай дипломоор шагнагдаа. Гүрэнэй үндэһэтэнэй зиндаатай театр һэн тула жэнхэни буряад хэлэндээ анхаралаа хандуулжа, ажал ябуулгадаа сэхэ руунь хэрэглэжэ, олониитын дунда, илангаяа ургажа ябаа залуу үетэнэй дунда саг үргэлжэ дэлгэрүүлжэ ябаха ажалаймнай гол зорилгонуудай нэгэн болоно. Энэ талаар элдэб шэглэлээр ажал хүдэлмэри эмхидхэгдэнэ. Энэ жэлэй хугасаада хэдэн олон видео буулгабаринууд хэгдээ. Дээрэһээ табигдаһан гүрэнэй даабариин ёһоор һайндэртэ зорюулагдаһан тематическа онлайн-концертнүүд буулгагдажа, YouTube каналда табигдаһан байха юм. Тэрэнэй тоодо олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдтэй нягта холбоотойгоор ажалладагаа тэмдэглэхэ шухала. Энэ жэлэй хугасаада Агын телевидени ба радио, «Бүгэдэ буряадай толон», «Агинская правда» сэтгүүлнүүдтэ, тиихэдэ Үбэр Байгалай хизаарай болон Буряад ороной дэбисхэр дээрэ мэдээсэдэг теле-, радио дамжуулгануудта мэнэ-мэнэ эфиртэ гаража, ажал хэрэгүүдээрээ ходол хубаалдан, соносожо байдагаа мэдүүлнэбди. Баруун дайнай байлдаата тулалдаануудта манадай үдэр бүриин амгалан байдалай түлөө тэмсэжэ ябаһан сэрэгшэ хүбүүдтэ анхаралаа хандуулһан зандаабди. Баатар хүбүүдые дэмжэхэ зорилготойгоор хизаарай соёлшодһоо бүридэһэн зоноор хамта манай театрай дуушан Элбэг Зандраев, гэрэл туяагаар шэмэглэгшэ Болот Батожаргалов гэгшэд хилын дэргэдэхи госпиталь болон хэдэн нютагуудаар концерт наада табижа, нютагһаа холо ябаһан эрэлхэг зүрхэтэй сэрэгшэдэйнгээ зүрхэ сэдьхэлые баярлуулжа бусаа һэн. Москва шадархи Красногорскодо оршодог Вишневскиин нэрэмжэтэ түбэй сэрэгэй клиническэ госпиталь ошожо, шархатаһан, арга абажа байһан зондо нигүүлэсхы сэдьхэлһээ концерт наадан ноябриин 17-до дурадхагдаа. Сэрэгшэ хүбүүдһээ гадна олон аргашад, тэндэхи ажалтад наадыемнай ехэ халуунаар угтан абаһан байна. Манай театрай хөөмэйшэд, түбэргөөн бүлгэмэйхид, тиихэдэ дуушаднай ород, буряад дуунуудые гүйсэдхэжэ, зүрхэ сэдьхэлэйнь хүбшэргэйе дайража, уран һайханай хүсөөр далайда дуһал нэмэри гэдэгтэл шарха эдэгээхэ зорилгоёо гүйсэд бэелүүлжэ шадабад. Россиин Федерациин засагай дэргэдэхи түлөөлэлгын нэгэдэхи орлогшо Очир Дамдинов тус ажал ябуулгада хабаадалсажа, эсэгэ ороноо хамгаалжа ябаһан сэрэгшэдтэ баяраа мэдүүлэн, хүсэд дүүрэн арга абажа эдэгэхыень үреэһэн байна. Манай театрай ажал ябуулгын гол шухала нэгэ ехэ һалбари болохо федеральна хэмжээнэй «Театры малых городов» гэһэн түсэл жэл бүхэндэ урагшатай бэелүүлэгдэжэ, харагшаднай урматайгаар угтан абадаг заншалтай. Энэ удаа залуушуулда зорюулагдаһан хүгжэм хатартай «Аян» гэһэн зүжэгөөр 2023 онойнгоо хараа түсэб бэелүүлээбди. Үндэһэн соёл урлалаа дэлгэрүүлжэ, Үбэр Байгалайнгаа хизаар түлөөлжэ, олон тоото бүлгэмүүдэй тоодо «Амар сайн» театрай артистнар Москва хотодо үнгэргэгдэһэн хэмжээ ябуулгануудта урагшатай, амжалтатай хабаадажа ерээбди. Үбэр Байгалай Росси гүрэнэй бүридэлдэ ороһоор 370 жэлэй ойдо зорюулагдаһан «Даурия — колыбель цивилизаций» гэһэн наадан ниислэл хотын эгээл ехэ Кремлиин тайзан дээрэ табигдаа. Эртэ урдын түүхэһээ эхилжэ, найруулан зохёогдоһон гүнзэгы удха шанартай зүжэглэмэл нааданда режиссёр Леонид Ситовэй хүтэлбэри доро аргагүй ехэ бэлэдхэл хэгдэһыень тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Үбэр Байгалай түрүү бүлгэмүүдэй бүридэлдэ зүжэглэмэл нааданай эгээл эхинһээ «Пролог цивилизаций», «Наездники», «Эвенки», «Шаманы», «Тобшуур» гэһэн зураглалнуудта хабаадажа, буряад арадайнгаа ёһо заншал, һургаал, түүхэһээ хэһэгүүдые хатар бүжэгэй, дуу хүгжэмэй ашаар гүйсэдхэн харуулжа, 6000 харагшадаар дүүрэн зал соо һуугаашадые урмашуулха аргатай байһандаа баяртайбди. ВДНХ-гай олон павильонуудай нэгэн соо түхеэрэгдэһэн Үбэр Байгалай хизаарай булан нээлгын баяр ёһололдо мүн лэ хабаадаһан байнабди. Тиихэдэ Үбэр Байгалай үдэртэ зорюулагдаһан «Забайкалье — сокровищница веков» газаа түхеэрэгдэһэн тайзан талмай дээрэ «Мы из Забайкалья» гэһэн үдэшын нааданда «Амар сайн» театрай артистнар аялга дуугаа хангюурдажа, олон тоото харагшадтаяа хамта буряад һайхан уянгата хүгжэм доро ёохор хатараа дүхэриглэн дэлгэһэн байха юм. Ниислэл хотын ажаһуугшадта «Вдохновение» соёлой түбтэ манай театр хоёр хубиһаа бүридэһэн «Край, где рождаются легенды» гэһэн тоглолто наадаяа дурадхаа. Ород, буряад, хальмаг яһатан ба нютагайхиднай ехэл эдэбхитэйгээр сугларжа, ульгам һайхан түрэл хэлэн дээрээ ябуулагдаһан концерт ба «Хүхөө Намжал» этнозүжэгыемнай хаража, сэдьхэлээ ханааба. Бууралхан буряад хэлэнэйнгээ баян бардамые, ульгам һайханиие ехэтэ сэгнэжэ, уулзажа золгоһондоо сэдьхэлээ хананги, урма баяртайнууд тараһан байха юм. Аюна Дарижаповагай хүтэлбэри доро «Амар сайн» театрай артистнар бултааран Москва хото ошожо, гансашье Үбэр Байгалайнгаа бэшэ, зүгөөр буряад арадайнгаа ёһо заншал, түүхэ домогоо тайзан дээрэһээ шадамар бэрхээр гүйсэдхэжэ, буряад-монголшуудайнгаа хии мори дээрэ үргэн, соёл урлалай зохёохы ажалтаяа олониитые танилсуулаа, талаан бэлигээ арад зондо дурадхаа. Энэ гастролиин ябаса олониие суглуулжа, гүрэнэй дуу хатарай «Амар сайн» театр уялгата хэрэгээ гүйсэд бэелүүлбэ. Декабриин 21-дэ Улаан-Үдэ хотодо «Буряадай түрүү хүнүүд 2023» гэһэн «Буряад үнэн» хэблэлэй эмхидхэн ябуулдаг заншалта урилдаанай дүнгөөр «Амар сайн» театрай олониитэтэй харилсаанай талаар мэргэжэлтэн Аюна Базарова «Гуа сэсэн хатан» номинацида лауреадай нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. Жэлэй эрьесэ нюдэ сабшаха зуура үнгэрһэн мэтэ. Амжалта түгэс ажаллажа ябаһан «Амар сайн» театрай саашанхи ажаябуулганууд арад зоноо урмашуулан, үшөөшье эршэмтэйгээр ябуулагдаха гээд мэдүүлье. Соёл урлалай һалбарида ажаллажа ябаһан анда нүхэдөө Шэнэ жэлэй һайндэрөөр хани халуунаар амаршалнабди. Үрэ дүнтэй, үрэжэлтэй жэл гаража ерэхэнь болтогой!